قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العلياء اللہ ءِ دردانگیں پیغمبر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ءَ فرمائیں، اے بندہ، گناہگاریں انسان، وقتے کہ رب العالمین ءِ نزدیک ءَ کیت ایں، حتی یضع کنفہ، رب العالمین وتی رحمت ءِ چادر ءَ آئی ءِ سرا پر داں، اور پدا آئی ءِ گوما سرگوشی کنگا لگی۔ رب العالمین آئی ءَ را گوشگا لگی، اے منی گناہگاریں بندہ، تو زانے فلاں روچا، فلاں گڑیا، فلاں ٹیما تو اے گناہ کتا۔ آ گوشی، ہاں، اے باری تعالی، اے گناہ منی دستا چہ سرزد بوتا۔ اللہ تعالی دوبارہ آئی ءَ را جست کن کہ اے منی بندہ، گڑا فلاں روچا تو اے گناہ کتا یا کہ اناں؟ تو آ بندہ گوشگا لگی، ہاں، اے رب العالمین، دنیا ءِ توکا ما اے گناہ کتا۔ تو رب العالمین فرمائنی، قد سترت علیک فی الدنیا، اے منی بندہ، دنیا ءِ توکا من تئی آ گناہ را چیر داتا۔ من تئی گناہ را چون کتا؟ چیر داتا۔ و انی اغفرہا لک الیوم، انچو کہ من دنیا ءِ توکا تئی گناہ ءِ سرا من پردہ ایر کتا، تئی گناہ را من چیر داتا۔ رب العالمین فرمائنی، اے منی بندہ، برو، برو، مرچی بھی من تئی گناہ نا معاف فرمائینتا۔ تنا گناہ نے معاف نہ کن۔ دیما رب العالمین ءِ پاکیں پیغمبر، آمنہ ءِ لال، بدر الدجا، شمس الضحی، امام الانبیاء، حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، ہاں، فیعطی، اے انسان ءَ را یک اعمال نامہ دیگ بی۔ وقتی کہ اے انسان ہمے اعمال نامہ را پچ کن چاری، او منی کانے پشت عزیزاں، او کش کلات والا، او نو کلات والا، او زر گپت والا، اللہ تعالی ما رحیمی ذاتے۔ اے انسان، اے گناہگاریں انسان، وقتی کہ ہما اعمال نامہ را پچ کن چاری، خدائے قسم، آئی توکا یک گناہ بھی مان نے، سجہیں نیکیانی توکا اللہ تعالی تبدیل فرمائینتگا۔ ہاں، اشیا را گوشا رحیم۔ اے کجام ذات؟ اللہ رحیم۔ یکے رحمان اور یکے رحیم۔ رحمان ہمائی را گوشا کہ آ دنیا توکا مہربانی کا، چاہے کافرے، چاہے مسلمان، ایشرا رحمان گوشا۔ اور رحیم ہما ذات ءَ را گوشاں کہ قیامت ءِ روچا آ وتی بندہانی سرا خاصیں مہربانی بکاں۔ ہمے واسطہ من تو وقتی کہ نماز ءِ تہا اوشتاں، گوشاں، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم۔ انچو کہ ما گوشتگا، تو گوشے، الحمدللہ رب العالمین، اللہ ءِ رحمت تئی نیمگا متوجہ با۔ انچو کہ تئی نماز انچو بوان، بار بار ما گوشتا، نماز انچو بوان، نماز توکا ہمے خیال بکن کہ منی رب منارا گندگائیں۔ کئے گندگائیں؟ اللہ۔ وقتی کہ نماز کہ اے وڑ بی نا، گڑا تو وانے، الحمدللہ رب العالمین۔ رب العالمین ترا را جواب دا، حمدنی عبدی، منی بندہ منی تعریف بیان کو۔ تو وقتی کہ وانے الرحمن الرحیم، اللہ تعالی ترا جواب دا نماز توکا، اثنی علی عبدی، منی بندہ منی ثنا بیان کو۔ گڑا اے پورے نماز توکا وتی ذہنا، وتی توجہ نماز توکا بکن کہ من اللہ ءِ دیما اوشتاتگوں، منی رب منارا چارگائیں۔ گڑا بچار، اے نماز ءِ توکا اللہ اثر مان کن۔ اے نماز ءِ توکا انچیں اثر مان کن، گڑا تئی زندگی تبدیل بی، گڑا تو کدی بھی گناہانی نزدیکا نہ روئے منی عزیزاں۔